Hi khan hi ka zoh tanin, hi a dang bang chu thupi ka sak nawl pakhat mah om a, thupi sa zia ding a mah. Mah lai sung tanin ka lung mu a na zet mi chu a i um ti ta leh, Saimun mi hi, mi bang a zil sang in a, a thiam hi vang zet hung a mah. Mah ti a um sung tanin a lai khan maw, kha khan a hi na, lai ka sial tanin, U Ngai Thang a kum zoh tanin tam peuh mah lai. Mah ciang tanin a bo suk dan hi zoh tanin, amah vang hi ti chu thihsiat a bo, accident a motor hung pia chang a bo. A kum mi zoh tanin kum 50 le ti thang pawl. A dek lai bang a na, tu ya, hun sangpi a pek thei mi hi a mah. Tu lai ha, ti hi, ei mite lian khan in a, bo khan zo. Mah ciang tanin hi la ha u sang, a ni u hi a mah, tu pinsin a zo ta. A mah kim, mah tak chu a nung dom tuk hi zoh tanin vang zia hung. Mah ciang tanin hi la ha in kei lak pia chun a, ka sung pa ti a, ka putsakna a, ka son hei chuang mawl in a, Saimun mi pakhat a mah, tu ha Lal Zui Sang, kum 49 lai a thi tek in a. Kei mu vang thei mah ung. A lawmnu i son te kei mu vang thei lai ung a mah. Aizawl a in officer bawi pakhat a, Mizo ngam a ti a hi in a, amah zil bang khin a, amah thiam bang khi, mi vang zet a hi tak chu. Amah, mah lai mun pek in a, Covid natna khamtu a bawltu tuk in a, amah tavuan nei mi a mah, zan khat tua ti khi, bo suk thong ta a mah. Hiti bang a mi thiam U Ngai Thang bang ti ti bang te, a ciang ten tun Lal Zui Sang bang ti ti te hi. Tu hi na hi la ha mual suang a in a chuang ta a mah. Amah hi a mah, a mu bang khi, tuni in a, ei mu sung suak pen in, a kua kua hi tan Saimun khua sung suak pen in, khang i zong ngak le ta kung. Khang i zong a hen kik leh tenin hiti bang hi ngah leh thong um ti te ngaihsut te hi. Lung hun a mai ta su. Hi lai mun a, heng tum nu le pa te hi zong in a. A hi lai a, nu le pa te khangnote in a. Mai la mah in a, hi U Ngai Thang bang te hi zong, Lal Zui Sang bang te hi la, kha na, a khua a mual, a khua a lei uh a chawi tuk mi, mi ka sung peuh a suah theina tuk in tia, Pathian nek in a um tuk uh, hiti bang a, a chan uh hi lungmun a mai hi ti te bang hi, son nuam ing. Mah ciang tenin khua le tui a in a, a cim a chawl a na um uh khangnote bang hi, ei tampi in a lungdam ung a mah, i mah son tak maw te zong in, sete, volleyball te, um mai tuk, i tuk ti ti a hi tak chu, kei mu i sung sam sung pen in a hi zong in a, na hum ma na, khangnote lungdam zet ung i ti mi kit son nuam ing le, ka lungdamna uh chu, nang mu i um mai na, volleyball bo na lei na tuk u maw, mahmah ta le, chinlung bo na lei na tuk u maw ti chun, ting khat, sete in, makai pai kut a in, nuam ung i ti hi no chu son nuam ing. Eng bek hong hum a in, tampi lungdam ung i, kam bek a lungdam ti bek chu a son te hong a ma, na cim na chawl na u te, kam a son zel maw. Lungdamna ngen zet hi ti hi chu khotang zak in son nuam ing. Lungdam.